Kitabu cha Ezekieli, muryango ni wa 21. Babeli ni mushu wa hukumu. Mstari wa kwanza. Neno ra Bwana rikinidzira kwamba, "Mudamu, loza usoo upande wa mudzi wa Jerusalemu, na uhubiri kinyume cha ho hat'u haeri. Mboza unabii kinyume cha ntsi ya Israeli, uyambire, 'Bwana anamba vivi, Lola, mimi ni kinyume nawe, nami ndawamboza mushu wangu chowani, niatose ahachi na athiriri kula kwako. Kwa kukala ndaatosa ahachi na athiriri kula kwako, mushu wangu undambola chowani mwakwe, ukale dzulu za kila mut'u kula kwa mwaka hatha kwa vuri. Ndo at'u osi mandomanya kukala mimi Bwana nidzamboza mushu wangu chowani mwakwe, nao k'aundauya kaheri mumo.' Kwa vizho, we mudamu, gula mbere zao na moyo wa kuvundzika na kushononeka kunji. Mandihokuza, 'Kwanoni unagula?' Undaambira, 'Ninagula kwa ut'u wa zo habari zidzazo. At'u osi mandabandika moyo na mikono yosi indakosa nguvu. Roho zosi zindazimia, na mavindi gosi gandathethema here madzi. Lola, uv̱oro uwo unadza na undathimira,' Bwana Mulungu anamba." Neno ra Bwana rikinidzira kwamba, "Mudamu, mboza unabii wambe, Bwana anamba vivi, Mushu, mushu, udzanolwa na kutsulwa. Udzanolwa ili utsindze vivi, udzatsulwa ili umetemete here lumete. Vidze fwererwe ni mbak'ora ya mwanangu Juda? Wo mushu unav̱udhya midhatha yosi ya aina iyo. Wo mushu udzambozwa unolwe, kwamba ugwirirwe mukononi. Mushu udzanolwa na kutsulwa ili ungizwe mikononi mwa mwalagi. Mudamu, piga k'ululu urire, kwani wo mushu u dzulu za at'u angu. U dzulu za abomu osi a Israeli, mandalazhwa malagwe na mushu, hamwenga na at'u angu. Kwa vizho, gwira kitswa ungalale, kwani majezo gandakudza. Vidze vindakaladze wakathi wo mudhatha wa kithawali, urio unav̱udhywa ni mushu, ndiho ukala k'auho kaheri?" Bwana Mulungu anamba. "Bai we mudamu, mboza unabii na upige makofi. Richa wo mushu upige k'ana mbiri, hatha k'ana t'ahu. Ni mushu wa kutsindza, mushu wa walagi mubomu, mushu udzioadengereka, ili mabandike moyo na anji magwe. Nidzaika mushu wa kwalagira kahi za miv̱irya yao yosi. We, udzahendwa umetemete here lumete. Udzatsololwa ulage. Dziike thayari utheme upande wa mukono kurya. Dzipange wende upande wa mukono kumotso. Enda kokosi kundikorekeza matsogo. Mimi nami nindapiga makofi. Nindamuv̱aiza k'oro zangu. Mimi Bwana nidzanena." Mstari wa 18. Jerusalemu indakala ya kwandza kupigwa. Neno ra Bwana rikinidzira kwamba, "Kidza we mudamu, ika muv̱ano ngira mbiri, ambazo mushu wa muthawali wa Babeli undakirira. Ngira zosi zindaandzira kahi za ntsi mwenga. Ika kibao henye mathano ga kwenda ko mudzini. Ngiza muv̱ano ngira yo ndiyokirira mushu kudza mudzi wa Raba ya Aamoni, na ngira yo ndiyokirira mushu kudza kahi za mudzi wa Jerusalemu udzodengerekwa ni ukuta, kahi za ntsi ya Juda. Mana ye muthawali wa Babeli aimire ho mathanoni, hadzogwirana zo ngira mbiri, ili atsuhe mburuga. Anapiga kura kwa kuhumira miv̱i, anamala madho vizuka, analola maini. Kahi za mukono wa kurya kundambola kura ya Jerusalemu. Andakwendaika viya zha kubandira, amboze amuri ya kwalaga, na apige londzo lwa viha. Andaika viya zha kubandira miv̱irya, ajenge virima kugwirana na wo ukuta wa mudzi, na ajenge minara ya kupigira wo mudzi. O at'u a Jerusalemu k'amandaamini kukala vizho zhere vinadima kuakala, kwani ao maap'a kumuthuwa ye muthawali wa Babeli, ela iye andahenda makumbukire uwi wao na ahale mateka. Kwa vizho Bwana Mulungu anamba vivi, kwa kukala mudzahenda makosa genu gakumbukirwe kwa kuasi lwazu-lwazu na kuika dhambi zenu lwazu kwa mahendo genu gosi, bai mundahalwa kwa nguvu. Na we mbomu wa Israeli, uriye mukolo na muthiriri, uriye sikuyo idzafika, wakathi wa adhabu ya mwisho. Bwana Mulungu anamba vivi, vula kiremba, usa taji, maut'u k'agandasala zho garizho, chanule kiricho ts'ini na ukitsereze kiricho dzulu. Nindauhenda wo mudzi ukale gandzo kamare, k'aundajengwa lusha, muhaka andehokudza ye ariye ni wakwe wo mudzi, nami nindamup'a iye. Mstari wa 28. Amoni pia indapigwa. Na we mudamu, mboza unabii wambe, Bwana Mulungu anamba vivi dzulu za Amoni na mahukano gao. Mushu udzambozwa chowani ili ulage, udzanolwa ili unonge-nonge, na umetemete here lumete. Mana uonera maono ga ulongo na kuutsuhira mburuga za ulongo. Ela at'u mandawika wo mushu singoni mwa at'u aa akolo na athiriri, mario siku yao idzafika, wakathi wao wa adhabu udzafika. Mstari wa 30. Babeli, mushu wa hukumu, nayo indaadhibiwa. Uje chowani mwakwe wo mushu. Ho hat'u urioumbwa, kahi za ntsi uriombola, nindauhukumu. Ndamwaga k'oro zangu dzuluze, ndabusa moho wa k'oro zangu dzuluze. Ndawangiza mikononi mwa at'u a mvara, mamanyao sana kwanonga-nonga. Wo undakala k'uni za kuashira moho. Milatso indamwagika kahi za ntsi, nawo k'aundakumbukirwa kaheri. Mana mimi Bwana nidzanena."